Лыжнӧй спорт, кыдз и мӧдік виддэз, радейтана уна йӧз понда. Тӧлӧн лыжаэз лоӧны медпопулярнӧй увлечениеӧн. Зэв радейтанаӧн спортсменнэз-лыжниккез понда. Лыжи я полюбила, потому что я потянулась к старшему брату и своему папе. Есть младшая сестра, она тоже катается на лыжах. Есть специальные лыжи купили, лыжный инвентарь. Аслас 12 годӧ Лиза босьтіс ни лыжниклісь куимӧт и взрослӧй разряддэз. Ысласьӧ сія ыджытжык воныскӧт, сысянь и босьтӧ кужӧммез. Чтобы выиграть, нужно хорошую подготовку, тренироваться. Ты к этому готов? Да. Тренировкаэз мунӧны быд лун, а пондӧтчӧ быдӧс лыжаэз лӧсьӧтӧмсянь. Нійӧ колӧ бура мавтны, мед ыскӧвтісӧ и шоныт, и кӧдзыт погоддяӧ. От парафина в основном все зависит. Надо подбирать под температуру, которая на улице. Ну, чаще всего используем парафин, ускорители, порошки. Ну и изредка эти эмульсии. И мази. Ну и если классика соревнования, то мази. Бӧрйисьӧны лыжниккез быд торын. Соревнованиеэз кежӧ лӧсьӧтчӧны тренеркӧт и сытӧг. Вӧтчӧ Лиза и Костя Сысолетиннэз сьӧрӧ и учӧт сойок. 5 годся Соня лоӧ бы гора нима спортсменкаӧн. Лыжаэз вылын нылочкалӧн медодзза соревнованиеэс колисӧ сы тӧдвылын дзир бур касьтылӧммез. Я была на Лыжне России. Заняла второе место. Тебе что подарили? Мне подарили кубок, медаль и грамоту. Я хочу стать чемпионкой мира. Бергалӧ учӧт морток ыджыттэз коласын и эталӧ ӧддьӧн рад. Ыджыт гордость ай-мамлӧ, кӧдна быд спортивнӧй семьяын сетӧны челядьлӧ бур моральнӧй, финансовӧй и физическӧй отсӧт. Мы живем ради детей, ради спорта, ради здорового образа жизни. Гордость-то большая еще, когда мимо медалей да кубков ты проходишь у детей, так это гордость прям. Январь месяцӧ лыжниккезӧс видзчисьӧны Перемын вермасьӧммез. Февраль месяцӧ округын чулаласӧ всероссийскӧй соревнованиеэз. Сійӧн Сысолетиннэзлӧ, кыдз и мӧдік ысласиссезлӧ, весись пукавны некӧр. Видзчисьӧны виль вермасьӧммез и виль победаэз. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.